Gaqdar irdarni tsawrmyanr-awq. Aqpoeq-aer sarma-awq. Tsar-euq nae myav pawq-aer maqtseur le geu. Aqpoeq-aer sarma nae dawqdzaq, sawr sawqtuq, circavkaq, kawqkawq ma tseur, kawqkawq-awq, tuiqnawv liqtseur aer keuvlae. Gaqdar tsaf maeq. Aqdawq nar goerlar, nawr jawrsar maqdur taq-awq. Dzartsoeq maqaer dza laer tseur-awr hageuf le. Ngawr, arhmr nmr yur tsaer-awq. Aqbyaqmawr aqma, juv-aer nae jawr laer maqgeur, paer-aer nae jawr laer maqgeur, uqjawr ghaq nan maqdzaq laer guirdeuv-eu jav. Aernar, aqnyaf-aer par guirdeuv-eu-awq, yur tsaer-awq. Aerjuq yur tsaer-aq maqaer nae tsaer nae irkawr-awq maqor-ir. Aernar, aqcoeq maqcawq laer guirdeuv-eu jav. Ngawr, yur tsaer-awr juq noeq-aer-awq. Aerjuq yur tsaer-aq maqaer nae-awq. Maqmuiq maqjaq-aer awr, aernar dzoer jav nga laer teumirnae. Gaqdar irdarni aqdawq-aer moer-awq. Aqpoeq-aer sarma-awq. Aqdawq nae myav pawq nmr maqtseur. Aqdawq nae aqmawr maqtseur. Aqpoeq-aer sarma-awq. Tsaer-awq armaer geur-iq, guiqshaq nya. Armaer geur tsaer-iq muiqjaq-iq. Aernar, armaer geur tsaer-aq mir-iq, sanqpaq Yeqsur nuitaq taq nae jawr-awq. Saflar yashawr-iq jawrluf nya. Ngawr, teumirnae saflar yashawr jawrluf nya-aer-awq. Aqdawq tsaer-aq aerjuq, irmaer geuf laer guirdeuv-eu-aer dawr-aer daef nga kiqnmq jawrluf nya-aer maqngeur. Aernar, maqkav sarler-awr laer-awq. Yayaq tiq ghaq jawr, tsawrmyanr-awq, Kawvnaeli-or laer. Aernar, Kawvnaeli-or irgaq-awq. Taqha nae yawhuiq par ngeur. Aernyir, yur tsaer-awq maqngeur. Aernar, Kawvnaeli-or kiqnmq-aer paeqnaeq-ir kawv geu tsaer-awq. Iqshar hageuf-iq, aqpoeq-aer sarma nae guirdawq nar taef. Aernar, aqpoeq-aer sarma nuima sarle-aer daef. Aernar, Kawvnaeli-or irgaq-awq. Nyiq tiq aqshaq jur-iq jur hu daef nya. Aqnae miqgaeq-aer juq jur bir. Aernar, aqpoeq-aer sarma-iq guiqlanq jir shar nmr-iq. Aernar, teumirnae nawnyaf-awr tuiqnawv mqgawr lanrma saeqmuiq-awq. Aqpoeq-aer sarma nae mrmuiq-ir-aer saflar, Kawvnaeli-or mae geqshaq luf-awq. Kawvnaeli-or laer, nawr aqpoeq-aer sarma-aer guiqlanq shar-eu bae tawr-awq. Aqpoeq-aer sarma-aer gaq nga laer. Aernar, nawr nyiq tiq aqshaq-aer hu tiq muiqjaq-ir bae tawr-awq. Aqpoeq-aer sarma-aer muiqjaq-eu bae tawr geu nga laer teumirnae geq. Aernar, teumirnae nya-awr nawr, nae aqnaeq yaqlawr-aer bili ni nmr, maqyawr pav-awr laer ghae nae Petov bi kur le-awq laer teumirnae geq. Aernar, nya teumirnae geq nawr Kawvnaeli-or gaq-aer, aqnaeq yaqlawr saer gaq gu laer, bili ni nmr Petov bi kur le. Aernar, nya-awr tuiqnawv mqgawr lanrma-awq. Petov gaq-aer, aqyawf jawr-ir kawr-ir nae kawr boe daef sar lar ngeur mae davle ni nmr, aqpoeq-aer sarma-aer guiqlanq shar. Aernar, Petov, aqpoeq-aer sarma-aer guiqlanq teumirnae shar shar jawr nae shaqshaq-awq. Petov gaq-aer, mqtav mirtsaq lawr kur-aer moer lar-iq. Aernar, mqtav mirtsaq nmr saqpar, lafkhoer liqkhoer lawq maer cav kuir paf tiq dui nae kiqnmq, gaeqka gui luf-aer moer lar-iq. Aernar, saqpar-awr nae kawr caev-awq. Yur tsaer-aq, maqmuiq maqshawr-aer awr nga maqdzaq laer tseur-aer nae, aqbyaqmawr aqma ciq-aer teumirnae or de. Aernar, nya-awr mqtav mirtsaq nmr, guika gui luf-ir-awq. Petov-or laer, turpur ni nmr, aqbyaqmawr aqma tirsaef dzaq-awq laer teumirnae geq. Aernar, nya-awr Petov gaq-awr par geq-ir-awq. Or laer, aqpoeq-aer sarma-or laer, ngar-awq aqbyaqmawr aqma yawr maqaer dzaq daef daef-a laer. Ngawr, ngaq juq yur tsaer-awq. Aqbyaqmawr aqma yawr-awq, maqmuiq maqshawr-aer awr nga laer, maqdzaq kawq-a laer guirdeuv ghae-a laer teumirnae geq. Aernar, teumirnae geq nawnyaf-awr aqpoeq-aer sarma Petov par geq-ir-awq. Har nae maeqgeq ngeur lof, aqpoeq-aer sarma ciqshawr-awq laer laer, dzaq-awq laer guirdeuv-awq. Maqaer dzaq laer taqtseur-awq laer teumirnae geq. Aernar, nya-awr Petov gaq-aer, aqyawf yagaq-aer teu-awq. Armaer garjar nawr laer teumirnae noeq noeq-aer jawr. Aernar, Petov teumirnae noeq nae shaqshaq-awq. Kawvnaeli-or bilar-eu ghae tsaer-eu jawr-aer Petov jawr moer laer kuir lar. Aernar, teumirnae kuirlar nawnyaf-awq, saflar yawshawr Petov geuf-eu, geuf-eu-awq. Petov-or laer, nawr yafkar ir-awq laer, aerkhawf nawq tsar-aq tuirjuq lof ir-awq laer, maqir laer taqdawr-awq laer, nawr tuirjuq ngar bilar ni laer, teumirnae geuf saflar yawshawr-aer Arnawnyaf-awr Petov ghaq-aer yafkar ir ni nawq, tsar-euq uirjoq-aer aqjawr ir kawr laer gaqnaq bi naq lar. Arnawnyaf-awq, nar-eu khawfnawq, Petov ghae uirjuq lof ir, maqkav sar laer-aer laer. Arnawr Kawvnaeli-or gaq-awq, aqyawf nae aqcawq tiqnawq, aqyawf nae iqjaq mawr sheuq ni nawq, Petov luf maer dawq duir nae jawr. Arnawnyaf-awr Petov aqjox-aer kuir nawq, Petov gaq-awr Kawvnaeli-or geuf-eu, geuf-eu-awq. Or laer, nawr jox-aer siqnya nga laer, nya-anr ngar juq yur tsar-awq, nya-anr ngar juq yur tsar maqaer mirnae irkawr-awq, maqaer irkawr-a laer, maqmuiq maqjaq khoer nga laer, teumirnae guirdeuv-awq laer, teumirnae geuf Arnawnyaf-awr Petov ghaq-aer par gui ghae-awq. Khoerngae laer, aqpoeq-aer sarma ngaq-aer bisuq kif laf ghae-awq. Tsar-euq gawr hagaq-iq armur geur tsar-iq, maqaer irkawr laer taqtseur-awq laer bisuq kif laf ghae-a laer, teumirnae geuf. Khoerngae, nawr juq nya-anr tsar-eu irjawr ngaq bi kurlaf ghae-awq, aqki bi kurlaf ni laer, teumirnae geuf Arnawr teumirnae geuf nawnyaf-awq, Kawrneqleqov gaq-awr par gui ghae-awq. Or laer, mirnawq gawrlawr ma, aqpoeq-aer sarma nae mrnoeq-anr kuir ghae saflar, nawq-aer bi kurle-awq laer guilaf ghae-a laer, irkir nawq nawq-aer bi luf ni nawq, aqpoeq-aer sarma nawq-aer kar geuf ghae, bi maeqluf-awq laer guilaf ghae-a laer, teumirnae geuf. Aernar, nyaf-awq, ngaq juq-aer nuima armaf-aer sar, nawr ghae bi kurlaf nawq-ir maeqluf laf-aer ki laer, teumirnae geuf. Arnawr nyaf-awq, Kawrneqleqov teumirnae geuf nawq, Petov ghaq-aer par gui ghae-awq. Or laer, nyaf-awr ngar siqnya daef daef-a laer, aqpoeq-aer sarma-awq, hagaq ngeur-iq, aqpoeq-aer sarma-awq nae guirdawq nar taef, aqpoeq-aer sarma-awq nae gar kaev nawq daef-aer daef laer-awq, aqpoeq-aer sarma-awq-aer gaq-awq nuima sar-iq. Aernar, hagaq-anr lawr ngir, Sanqpaq Yeqsur-aer maqmuiq maqjaq-aer tser yur tardzaeq laf-awq laer shar-aer daef laer-awq. Sanqpaq Yeqsur ghae-aer irjur nae maqmuiq maqjaq-aer tser yur tardzaeq-iq laer, nawr Sanqpaq Yeqsur mirtsaq-ir mae daefluf ghae-awq. Aqdawr tsawrhaq-aq, aqpoeq-aer sarlar ma lanmaer bi tsaq dae lar ghae nae yaqkaq luf laer. Aernar, Sanqpaq Yeqsur-iq shar ghaq ni aqpoeq-aer sarma ngeur laer teumirnae geuf. Aernar, nyaf-awr Petov-aer Sanqpaq Yeqsur nae gaqdar teumirnae tsafgaq tsafgaq-aer jawr. Aernar, teumirnae tsafgaq tsafgaq-aer jawr nae sheuqshawq nyaf-awq. Saflar yawshawr-awq, iqshar-eu juq maer haqgaq mir-iq jawrluf. Aernar, nyaf-awq, Petov lawrluiv ghae nae yur tsar tiqpav keuq ghoer jawr-awq. Maeq lafseur javlar-iq javlar-iq ghae-awq. Or laer, irjawr-awq, yur tsar maqngeur mae-awq. Aqpoeq-aer sarma nae saflar yawshawr-awr armur jawrluf-iq ni ja laer, nawr irjawr hagaq-iq aqpoeq-aer sarma nae saflar yawshawr ya nae tiqnawq, dawq ngaeq gaer ha nae ngaeq ngae-aer aqpoeq-aer sarma ciqpoeq ciqlawq nga laer teumirnae geuf. Aernar, nyaf-awr Petov ghaq-aer par gui ghae-awq. Or laer, nyaf-awq, irjawr maqbi tsiqshawr le ghawq tiqghaq maqjav laer teumirnae geuf. Aernar, nyaf-awr Petov ghaq-aer Kawrneqleqov, taqnir kawr-aer jawr-eu jawr-aer, iqshar ghaq-iq Sanqpaq Yeqsur nae tsawrmyanr nmr bi tsiqshawr. Aernar, teumirnae bi tsiqshawr ghaq nawnyaf-awq, aqgeu tsar-eu jur ghae-aer, Petov-aer, mqlaw saeqnawv guv le par jawrlaf-awq laer shar-iq. Gaqtaer dargeuf aqdawq-aer nar daeq daeq laf ghae-awq. Kawrneqleqov irgaq-awr mirkeuv tsaq nga. Aernar, aqpoeq-aer sarma nae mrnoeq-anr kuir ghae saflar-awq, Kawrneqleqov irgaq haqlaer-anr geuf-iq ve. Aernar, Petov, aqpoeq-aer sarma guiqlanq shar shar jawr-eu nawq, mqtav mirtsaq nawq yafkaq luf ghae haq-a mae ve. Aernar, Petov, Kawrneqleqov nae irkawr kuir nawq, haqlaer-anr geuf-iq ve. Aernar, Petov, Sanqpaq Yeqsur nae gaqtaer, Kawrneqleqov nae irkawr-aer, kharjawr-aer tsar-eu jawr-aer tsaf ghae nawq, armyav jav lar ve. Gaqtaer dargeuf nae aqdawq-aer nar daeq laf ghae-awq. Iq gawq, gaqdaer dargeuf nae aqdawq mawflar ghae-eu haqlaeq ngeur ya. Aernar-anr mq gawq, gaqdaer dargeuf aqdawq maqmawflar maqsiq kif lar ghae-eu haqlaeq ngeur ya. Aernar-anr saer-awq, gaqdaer dargeuf nae aqdawq-aer aqpoeq-anr sarma nae bimawr laf ghae-a mae ngeur ya. Aernar-anr liq gawq, gaqdaer dargeuf nae aqdawq tsar nae bimawr laf ghae-a mae ngeur ya jav-eu. Aernar-anr ngaq-awq, gaqdaer dargeuf nae aqdawq aqdaeq daer maeqmaeq laf ghae jav ghae-a haq ngeur ya. Gaqdaer dargeuf aqdawq shaq-aq ghae teuq gawq, aqdawq shaq-awq ghae tsar-aq hu deq-aer dae laer-anr aqpoeq-anr sarlar ma-iq nuisar juf sar-iq. Ngawq, aqpoeq-anr sarma-aer dawqdzaq Surparsir, kawqkawq ma-awq 19 kawqkawq-aq 17-ir laer guirdui ghae dawq-a. Aernar-anr mq gawq, aqpoeq-anr sarma-awq, aqdawq nae myav paw nmr maqtseur. Aernar aqpoeq-anr sarma-iq shar aqdawq-iq hagaq-iq guqshaq laf muiqdzaq laf-awr teughaq mae-a laer muiqdzaq laf. Teumirnae aqdawq hagaq-iq nuishuif nuima teughaq teughaq guqshaq kurdzaq-aer, teughaq muiqdzaq kurdzaq ghae aqpoeq-anr sarma dawr bijav laf. Aernar-awq, aqdawq teughaq muiqdzaq kurdzaq nae-iq nmr nuishuif teuqshuif taf-aer dawr jawr-aer dae laer-anr aqpoeq-anr sarma-iq aqdawq-iq nuima juf sar-iq. Ngawr aqpoeq-anr sarma-aer dawqdzaq sawqsawq tuq, Erpersu kawqkawq ma 2, kawqkawq-aq 11 nawr 12. Aernar-awq, Yorhaq kawqkawq ma-awr 17, kawqkawq-aq 6 nawr 11-ir laer guirdui ghae dawq-a. Aernar-awr saer-awq, Saflar Yawshawr-awq, aqdawq Sanqpaq Yeqsur nuitaq taqni nmr, Sanqpaq Yeqsur-aer guiqlanq shar. Aernar-awq, aqpoeq-anr sarma-awq, ngaq nae aqpoeq-anr sarma-ar laer shar-aer dae laer-awr, Saflar Yawshawr-aq ghaqlof-aer jawrluf nya. Aernar-awq, Sanqpaq Yeqsur teughaq-a laer aqdawq maqtsaq ghae dzoer nmr bidzeur-ir laf. Aernar-awq, aqdawq nae maqtsaq ghae nae nuishuif nuima ghae nae yurtaq dzae nya. Naeqkiq nmr, aqdawq nae nuishuif nuima shawr ghae bipyeuf-ar nya ghae-awr Sanqpaq Yeqsur teughaq nga laer binoeq duir laf. Ngawr aqpoeq-anr sarma-aer dawqdzaq sawqsawq tuq, Yorhaq kawqkawq ma 14, kawqkawq-aq 15 nawr 17 laer guirdui ghae dawq-a. Aernar-awq, liq-awq, aqpoeq-anr sarma-awq, aqdawq aqpoeq-anr sarma-euq nae kaerkaev dar-iq. Aernar-awq, nuima lawrpuq ni nmr aqpoeq-anr sarma-euq nae guirdawq nar taef. Aernar-awq, aqpoeq-anr sarma-euq yawgeuf lof-iq sharnmr sharnmr-aer shar. Aernar-awq, aqpoeq-anr sarma-euq nae kaerkaev nmr daef-aer dae laer-awr, hagaq-iq nuisar juf sar-iq. Tiqmaer kar daef-aer tsaq-a gawq. Ngawr aqpoeq-anr sarma-aer dawqdzaq 1 Tirmortir-awq, kawqkawq ma 4, kawqkawq-aer 8-ir laer guirdui ghae dawq-a.